हाँ, हेलो। हाँ, हेलो, मांगीलाल जी। वो भाभी जी को लेके फटाफट से पंचायत पे आ जाना, फॉर्म बनना है उनका। अच्छा, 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 मंत्री साहब बोल रा कई? हाँ, हाँ, मांगीलाल जी, जल्दी ले आओ भाभी जी को। अच्छा, भाभी जी। अच्छा, अच्छा, ऊ लाडली बहना योजना फॉर्म भरनो कई? हाँ, हाँ, वही, वही। इसके बाद भाभी जी को 1000 रुपए मिलेंगे। अरे हाँ, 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 यो मालूम है, 1000 तो, पर अबार एक काम करो, अणा 1000 रुपया ने गोलमोल करीने साइड में मेलो। अरे, अरे, ऐसा क्यों बोल रहे हो? अरे, अरे, मेलो तो सही यार, फिर सब बताड़ रो हूँ, अणा ने कटे शिफ्ट करना है। और एक बात सुनो थे। अच्छा, क्या बात है, बोलो फटाफट। देखो मंत्री साहब, सबती पहला मने एक बात बताड़ो थे। हाँ। अरे, जैसे ये लाडली बहना योजना आई, वेरे बाद थी मारी लोगई अपने आप ने करोड़पति हमजवा मंडी। हैं? अरे, तो ये तो अच्छी बात है ना, बहुत बड़ी सोच है भाभी जी की। उनको पता है कि ऐसे हजार हजार करके एक दिन उनके पास बहुत पैसे हो जाएंगे। अरे थे बात हुणो यार पूरी। फालतू हवा में बाता मत करो न। हाँ, हाँ, बताओ, बताओ, बताओ। अरे मंत्री साहब, बड़ी सोच तक तो ठीक है, पर मने गांठी तगात नी री और मारी एक नी हुण री। रोज हांजे हवेरे रोटा भी मारती करई री, और तो और बर्तन ठामड़ा भी मारती धोड़ री। हैं? क्या बात कर रहे हो? अरे, अबार तो हुणो तो सही पूरी। ऊ थाए जंदन फोन लगा दो मने, के थानी लोगई ने लेन पंचायत में आ जाओ। हाँ तो? हाँ, तो वंदन लिया दो वीण पंचायत। तो वटे थाए और थाना ऊ सचिव कोनी, वणे माने पूरी जानकारी दीदी के कई कई कागज लागेगा वगैरह वगैरह, ने ई कागज लईने आना है, तो अणी सुविधा लाभ थाने मिलेगा, इतना इतना में तो हम दे दिया माने। हाँ, तो सही कागज तो लगेंगे ना, कागज तो लगेंगे सही। अरे हुण लो यार, तो थाने भटेड़ दे लूंगा मु, हाँ। अरे हाँ, हाँ, बोलो, बोलो, बोलो। हाँ, तो थानी दीदी थकी जानकारी में साफ साफ बताड़ी मेल्यू के 5 एकड़ थी कम जमीन वाला ने ज अणी सुविधा को लाभ मिलेगा, है कोने? हाँ, हाँ, बिल्कुल सही। 5 एकड़ से कम जमीन वाले को ये सुविधा मिलेगी। क्यों, क्या हुआ? अरे क्या कहे रिंगणा, हम दोई मनक जैसे ही घरे आए तो मैं म्हारी लोगई से कियो के रेंदे यार, या सुविधा अपणा लिए नी है, या सिर्फ 5 एकड़ से कम वाला ने मिलेगा ना, अपणे थोड़ी जमीन ज्यादा है। हाँ, हाँ, ये बात तो बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है बात तो। तो म्हारी लोगई म्हार से के, के कैसे नी मिलेगा, जरूर मिलेगा। तो मैं क्यो, कई दिमाग खराब है कई, कस्तर मिलेगा? तो मार ती कह री कि अपना जो मगरा वारी जमीन है नी, उनमें पाकी तो कई रिंगणा तीन नी रो, तो वेरा लगन करीन नक्की करो सबती पेला। तो वा मगरा वारी जमीन वेचे जागा नी, तो अपना कने 5 एकड़ थी कम ज जमीन रेगा। तो मु साफ नटी ग्यो नी, अणा 1000 रुपये रे चक्कर में कई जमीन वेचांगा कई? हाँ? दिमाग खराब है थारो। हाँ, ये बात तो बिल्कुल सही है। फिर मान गए भाभी जी? हाँ, रिंगणा मान गए। फिर? फिर भाटे भाटे मने खूब धोयो, ने वा जमीन वेचड़ी हेड़ करी। अच्छा, फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आ जाओ कागज लेकर, अब हो जाएगा तुम्हारा। अरे थे बई रो यार, जमीन वेचता ही मारी लोगई सब कागज लईने मने लेता थका ने पंचायत में गई हिद्दी हणक। अच्छा, आ गए थे आप, फिर क्या हुआ? तो थाना फार्म भरवा वाला ने सब कागज दीदा, तो आधार कार्ड है कि वो अपडेट नी थो, तो वो ओटीपी नी आया। हाँ, तो कोई बात नहीं, आधार कार्ड अपडेट करवा लेते ना। अरे दादा, आधार कार्ड अपडेट करायो, तो फेर पासा दोई मनक पंचायत में आया। अच्छा, फिर तो हो गया होगा। रिंगणा हो गया। अरे, क्यों? हाँ, तो मैं फेर आधार कार्ड वणा ने दीदो, थारा फार्म भरवा वाला ने, तो वणाए देख्यो। ने थोड़ीक देर बाद कह रहा कि ये नहीं होगा, इसमें तो इनके नाम में गलती है, इसमें तो इनका नाम रुक्मणी लिख रखा है। तो मैं वीण कीदो, मैं दादा सही तो है, रुक्मणी नाम रुक्मणी लिखांगा न तो कई रवीना टंडन लिखांगा ही। हाँ, ये बात भी सही है। तो के, के रुक्मणी के पीछे रुक्मणी बाई लगवा के आओ तो चलेगा। अरे यार, सही बात है, पूरा नाम होना जरूरी है। ये छोटी मोटी गलतियां सुधार के जाना थी ना यार आपको यार। अरे हाँ, ने दोई मनक फेर वणी आधार कार्ड ने लई ने पासा वणी आधार कार्ड वाला ने ग्या, ने मैं वणी आधार कार्ड वाला ने कीधो, मैं कीधो, वणी आधार कार्ड में नाम रे पासे बाई लगाड़नु है, तो जतरू जल्दी वई सके, अतरो जल्दी वणी आधार कार्ड ने सही कर दो। मारा फार्म अटकी रो पासो। अच्छा, फिर तो हो गया होगा। हाँ, हाँ, करी दो वणे तो, भन्नाट करी दो। बस तो फिर आ जाओ लेके। अरे दादा, मारा आयो तो लई ने। अच्छा, आए थे आप? हाँ, पण मैं आई ने आधार कार्ड वणी दीधो थारा फार्म भरवा वाला ने। वणे देख्यो, तो मैं रुक्मणी बाई की जगा वणी वेंडी रांड रे आधार कार्ड वारे रुक्मणी भाई कर लाक्यो। एरी महारे तो नसंग दुखी कर लाक्या है। 15 दिन वई ग्या दौड़ता दौड़ता। अरे कोई दिक्कत नहीं है, हो जाएगा। आप जाके एक बार आधार कार्ड सही करा लो। अरे यार, थे बई जाओ यार चुपचाप, फालतू खोपड़ो मत खराब करो। अणा 1000 रुपये रे चक्कर में एक तो मु जमीन थी गयो, अतरी जमीन थी नवरो हो गयो मु। वेरे बाद अतरा दिन ये काम थी सेटी पड़ा दोई मनक। अगर उधड़ा करीने गऊं काटता न मैं, तो 10-15 बीघा गऊं काट लाकता दोई मनक वईन, तो खावा दान वई जातू। आई हमज में? और तो ठीक है, अणा कागचा बता दौड़ी दौड़ी ने दिमाग अलग खराब वई गयो। अतरा कागचा तो मारो सोरो 10वीं ती लगईन 20वीं तक भणी गयो, तो भी कदी भेरा नी व्या। यो थप्पो लाग गयो, यो थप्पो लाग गयो, यो कागचा रो। ने थे कह रिया एक बार और। वेंडा हमजी मेल्या कई यार, नी सइये माने 1000 रुपया। अरे, मैं यूं कह रहा हूँ, भाभी जी से बात कराओ, भाभी जी से बात कराओ। अब भाभी जी से बात कराओ, उनको दो फोन। अरे, नी सइये यार मने, कई के भाभी जी। भाभी जी ने मु लायो को भाभी जी मने लाई? हैं? तो डरू को डरती मु? कई कह रा थे? मारती न डरो।